Berat, guys. Hampir penuh. Lihat nih. Seng dong kapintaran, seng dong gogoh, tapi anggo ni berkat ni Tuhan do. Sore, Tulang. Sore. Ya, horas, horas, horas. Horas. Ya, akhirnya kita sampai juga ke bawah pohon aren. Hari ini kita mau belajar maragat bersama dengan Tulang Saragi. Nah, jadi kita mau kenalkan dulu pohon aren untuk teman-teman semua. Kalau di Simalungun namanya ini bagot. Pohon aren ini akan menghasilkan dua buah lah ya kita bilangnya, dua buah dengan jenis yang berbeda. Ada yang dibuat untuk jadi bahan kolang-kaling, buah aren ini, kalau kita sebut namanya halto, tapi bukan itu yang menjadi sumber air yang untuk bahan tuak. Tapi kita sebut itu dengan tangannya. Nah, tangannya itu adalah yang ini. Jadi tangan ini akan tumbuh satu persatu. Jadi dia tidak tumbuh sekaligus. Jadi dimulai dari yang paling atas, kemudian setelah itu tua, tumbuh lagi yang lain, terus tumbuh lagi, tumbuh lagi yang lain, sampai akhirnya sampai ke bawah ini jika pohon aren ini masih hidup. Jadi piga dokah ham na maragat on, Tulang? Ma kurang lobih 10 tahun. Berarti ini ham maragat sampingan do atap, alani kan na bahat hubotoh halak ai biasani dong horjani na legan. Baru sampingan ni maragat. Anggo ham memang nai doma atap. Anggo utama ni ma bagot, pori dong sampingan otik tak na masuk-masuk mambuat sayur, tak mambaen parhuningan. Sambilan mando anggo na lain ai. Anggo fokus ni keluarga nami menghidupi memang dari bagot do ma. Ya, jadi pertama-tama maragat, hanami naha do anggo na nonoi kan na maragat on songon na payah do. Tapi sebenarnya memang sebagian jolma do seng boi maragat, atap haganupan do jolma boi maragat. Memang anggo ibiasahon, ilatih, bisa. Memang au pe sangat sonai do, halani pardalanan hinan memang susah do nahapon manigei ma lobei nini, agak berat do. Cuman ilatih-latih, hinorhon ni kebutuhan, ya, bisa do homa jadi ni. Ya, manigei ai tangga na mambaen bulu ai tene. Ai do. Oh iya, na pitah ibu jari masuk. Ai do. Oh iya, iya. Ya, jadi anggo secara ekonomi ma lobei nini tadi. Artini kan anggo maragat on dong do halak mambaen aha, gula. Iya. Dong do homani na mambaen tuak. Anggo ham mambaen aha do, tuak do tak mambaen gula. Haduasi do ongga ai hu horjahon. Cuman ikalihon hubani keuntungan. Iya. Baik ma hubani duit ni, baik ma cara kerja ni, memang lebih pas ma jadi tuak. Lang gula be. Ya, hitung-hitungan ni martuak on naha do jual? Per galon, per liter, naha do? Anggo ijon per galon do takaranni na martulak hubani toke. Sadia ma ai sagalon atau Sagalon 75.000. Sagalon atau sakaleng? Sagalon 7.500. 7.500 kan ya. Iya. Baru biasani dong do tene halak markaleng do tong. Anggo sakaleng ia 10 galon ma ai, berarti 75.000 ma ia sakaleng. Anggo tiki i atas hargani ai, anggo turun holi ia jadi 70 ma ia per kaleng. Sakaleng ai 10. 10 teko galon. 10 teko. Jadi anggo misalni sada tangan sonon boi ma rata-rata piga dapot, piga galon dapot ai? Ai tergantung nasib do. Anggo songon on kondisi ni boi do ia mencapai 12 teko, 12 galon. 12 teko tene. Iya, anggo memang mambere ia. Tapi anggo lang, seotik-otik ni misalni bere sadia ma minimal ni ase boi ham melanjutkon? Oh, ase boi itunggo mai anggo bennami ijon, igantungkon penampungan ni. Sihapanondong minimal ia dua teko, dua galon. Dua galon tene. Sadari saborngin, artini 24 jam ya? 24 jam. 24 jam, dua teko ma minimal. Berarti dua teko minimal, 12 teko ma maksimal biasani. Iya, iya, iya. Anggo rata-rata on itu berarti ra ma onom hu pitu galon ma tene penghasilan ni. Sada bagot, sada tangan, sada tangan do goranni kan. Iya. Oke, jadi hanami sihol marlajar maragat. Iya. Iya. Ajari ham ma lobei hanami naha do ase boi maragat on. Na mulai pertama, aha do, halto ni do na iagati, tangan ni do, atap hodong ni do, kan nai do. Jadi cerita nama lobei mulai pertama, aha do, naha ma na maragat on mulai pertama, mangaha ma hita. Ya, terima kasih. Anggo maragat ma ia, ipersiapkon ma sigei. Salpu ibuat sigei biasani, majongjong ma, igotas ma pokokni bagot ai. Ukuran ni. Ase porlu igotas sonon. Ase godang holi tangan ni berikut ni, sulang maseda. Na igotas artini, ai ma ipadarat sonon aribut ni. Oh. Dob si kaluar aribut ni ai, imangkodot ma use goran ni. Mangkodot an ma. Mambuka tangan ma ai. Padaratkon pelepah. Pelepah, iya, pelepah. Hodong, hodong. Hodong ni ai. Ipadarat ma hodong ni ai, ai ma na mangkodot. Dob si madarat hodong ai holi, ilawaki ma ia tangan ni ai. Oh, penutup ni tangan ni ai tene. Iya. Tangan ni bagot on na domma boi ihodot, na songon aha, na domma songon aha ia? Anggo masalah tangan ni bagot na na domma boi. Na boi sihodoton tergantung hubani hojian do ai. Yang penting domma mulai dong mararirang. Mararirang ibuka ma. Seng pala jadi masalah anggo pembukaan ai. Tergantung waktunta do ai. Domma iborsihkon, jadi ipaima ma lobei markira-kira saminggu. Baru ibalbal. Lang sihol ibalbal. Nah, ase ulang mangaro ia. Alani anggo bosot tangan ia ipukul, mangaro ia. Iya, iya, betul, betul, betul. Bila penting itutup do tangan ai lobei baen aribut, ibungkus. Lobei mambalbal. Masih koring kan? Masih koring. Ijaga do ai ase dengges ia. Berarti hari pertama hita sampai manlawaki da. Manlawaki. Ya. Seminggu kemudian baru. Baru ibalbal. Mambalbal. Mambalbal. Iya. Nah, itu baru kan mambalbal on piga hali ma on? Sonon. Sebelum ibalbal, iayun do lobei arirang ni ai. Paima ibalbal do. Paima ibalbal iayun kira-kira 40 kali. Hubani 30 hu 40 kali ma. Paima ibalbal. Oh. Goyang 30 hu 40 kali. Dob si ai baru ma ipokpok tolu hali, ituruni batang ni tangan ai. Iya. Baru ma lanjut ma mambalbal. Oh. Tolu hali ia naik, selesai. Goyang muse 50 kali nari. Oh. Ai ma sarangkaian sahali mambalbal. Ai ma sarangkaian sahali mambalbal. Sebelum mambalbal, sesudah mambalbal, igoyang do ia. Oh. Ai ma anggo na huparlajari. Baru piga hali ma mambalbal diri ai, artini? Anggo mambalbal, siotikan ni ma onom hali anggo boi. Onom hali. Jarak-jarak ni? Jarak-jarak ni boi kira-kira tolu hali bagas saminggu. Jadi kawan-kawan, ini namanya balbal. Jadi balbal ini tadi yang dipakai untuk mukul-mukul tangannya bagot atau tangannya pohon aren ini tadi. Jadi, boi do botoh nasiam Tulang, hayu aha do biasanya? On hayu hatarum poso-poso, hatarum ma. Hayu hatarum tene. Iya. Paningon hayu hatarum, do tak boi hayu na legan? Boi hayu na legan. Baru borat tuh. Ah, memang harus pilihan ma ia. Memang na borat ma tene. Untuk balbal. Untuk balbal hayu na borat tene. Ini kayak apa ini? Kayak palu Thor. Anggo domma holi ibalbal ia ualuh kali, paturut ma ia sampai putar. Ra do holi sampai 2 bulan ia, anggo gira nongkan ni aha ibalbal. Seng mamuai? Seng mamuai, paturut. Pokokna sampai mabe ma holi tangan ai, baru ma ipotong. Oh, ai ma na anggo bani tanda ni arirang on, ai ma na turun-turun minak ai? Lang, anggo ai memang gugur ma holi ai. Sampai gugur do tene? Gugur ma holi ai, dong do na rata ho pe tangan. Halani hata ni na matua do pakauhinan. Anggo itampul gan turun minak, lang putar ia, lang pak goran. Ular tangan ni bagot. Ular. Artini marampok mata ai. Oh. Marampok ge ibuat agadi a. Iya, iya. Jadi anggo ipaturut ia sampai mabi, mindat, boi tipis-tipis ipangan agadi a. Anggo nini na matua, anggo na turun minak ai itampul, contohni 3 bulan marbah, anggo na ipangan mabi ia, bisa mencapai 4 bulan. Halani lebih tipis. Halani lebih tipis, lebih irit, iya. Oh. Nah, nakar tino kada idop ko si siap itampul, itampul artini kan dipotong ma. Iya. Arirang on. Ter manektek do bah ai? Kebanyakan sonai do. Cuman salpu itampul ia, begitu manektek ma ia, ibuat ma usisan niris, pamotongan ai, tipis. Paratahon. Baru ai ma iuguskon bani mata ai. Oh, aha tujuanni ai? Paratahon panektekanni ai. Salpu iuguskon ai rata ma panektekni, tak na sali-sali pe do marata bosot matani ai. Iya. Ibungkus ma bani bulung-bulung. Contoh, na dong lokot bani bagot in ma homa. Iya. Au in do hubaen. Na dong lokot bani hayu ni ai do husahon. Tapi anggo dong halak hutangan, ibani ni rangkap ni. Iya. Radu aha ni hawe, iya, tap ni aha nai. Mungkin bahat do homa mambaen sonai. Tapi haganupan ai lang ko kira-kira jadi, na jadi pe seng salah ai. Cuman anggo au, boi do idahon nasiam. In ma, na lokot na isi in ma. Bulung aha na dohor isi in? Aha na lokot bani ai, ai ma hubaen holi tutup ni mata ni ai. Dan hubaen ma soldop ni. Ibungkus. Baru itampul. Ibungkus ma berarti mata ni. Anggo bungkus, anggo dong pamungkus ni, anggo lang baen ma holi soldop ni, soldop goran ni bahasa Simalungun. Songon tutup ni tadi. Tutup ni. Biasanya ambai aha anggo bekam? Ambai tempat ni Polaris bekas-bekas sonai. Tetap buluh pe berarti boleh tadi. Iya. Oh, tetap botol bekas ya? Iya, ai ma. Oh, iya, iya. Nah, berarti lang langsung ditanggo. Lang, lang boi sonai. Ipa-ipa do lobi. Tampul suporini sonari sore on. Iya. Anggo sai pe manektek dapot patar, lape boi tu tampungon ai. Oh, berarti ra do berkemungkinan patar dicek, lang manektek. Lang, mungkin kemungkinan besar. Dong sampai itu terus lang dapot. Gagal ma. Gagal. Oh, jadi na cek patar anggo lape manektek? Lape, ulaki, anggo dong do harapan. Iris use. Iris use. Na mangiris on ma na isobut mangobos? Mangobos. Ya, pas. Oh. Sampai anggo patar ni da cek domma manektek, tanggo ma. Tanggo ma anggo domma manektek, ya, dapot. Anggo sai pe dapot manektek, ya, lape boi tampung. Iya, jadi anggo domma manektek, ya, sali sadari do tong diri mangobos on atap naha do? Pagi sore. Oh, pagi sore tadi. Pagi sore. Dua hali sadari tadi. Dua hali sadari. Baru tanggo-tanggo ni on, aha do ibaen biasanya? Ai terbuat tumba ni, anggo sapari bulu ia, anggo sonari halani payah mambuat bulu na bagal, na baen ma jareken ia. Oh, on sono sono tadi. Iya, iya, iya. On ma jareken pananggoan ni ai. Anggo sapari bulu. Bulu. Oh. Jadi sonari jareken. Ai ma igoran tunggom. Tunggom. Anggo on ma tunggom modern mon. Iya, tunggom modern ma. Iya, tunggom bani plastik. Iya. Iya. Berarti siap ditanggo. Nah, ma da ini bahon. Iya. Ai tergantung ma. Halani agen mangintu dong nira dong na mapaet. Anggo nira on? Anggo nira pitah raru ma inahkon. Manis ma ia. Jadi anggo menjadi tuak, aha itambahi? Pale goran ni. Pale on aha mon? Pale raru bekas. Raru na tuari sadari on jadi pale ma goran ni. Oh. Contoh, baen sada, on ma na tuari unakkon. On ma jadi pale patar. Iya, iya. Anggo na unakkon sadari on, on raru do on. Patar pe baru si pale on. Iya, ya. Nai ma ia, raru bekas ma goran ni pale. Jadi anggo domma ibaen pale on? Mapaet ma ia. Jadi mapaet ma da ini. Positif ma, mapaet ma ia. On ma jadi minuman alkohol na iinum i warung-warung ai, kode-kode. Iya. Jadi raru on kulit ni hayu. Kulit ni hayu raru. Kulit ni hayu, hayu raru. Hayu raru siboga kan goran ni. Goran ni raru siboga. Raru siboga. Iya. Harus ai do? Boi do na legan? Boi na legan. Aha misalnya, anggo lang dong hayu raru siboga? Goran ni landoyung. Hulit ni hayu landoyung boi. Hulit ni hayu landoyung do, dob-si ai na paduahon hulit ni simarnaka. Simarnaka tadi. Iya. Jadi na patoluhon hulasar. Hulasar. Iya. Ai ma na somal. Dob-si ai ijon sada nari andorasi goran ni. Andorasi. Ai sering do ibaen halak ai jadi raru tuak. Sapari rambung. Ai ma anggo rambung pe boi do. Rambung merah. Pori na ija pe na pake raru ai, seng ai na manontuhon dai? Lang, sama-sama. Anggo manontuhon dai tergantung resepan do. Anggo sebanding raru pakon pale, ijai do dapot rasa ni tuak on. Contoh, bahat tu ga. Anggo lang dong keharum ni, memang bahat tu pale. Lang harum. Lang harum. Terlalu bahat pale. Terlalu bahat pale. Patei ma goran ni hu bahasa Simalungun. Patei. Iya, lang ra idup tuak ai. Jadi anggo memang pas racikan ai, ia gurgur do ia. Pasti do. Oh, jadi tuak na pas racikan ni agak mendidih. Iya, memang harus. Ai ma na hangat ai. Iya, hangat ma ia pori age bahi. Na sonon hangat ma ia. Ai ma anggo pas racikan. Anggo bahat tu raru use mahua? Bahat tu, ai seng jadi marpangaruh, masapot do sapaling. Oh, jadi masapot ita ni deh. Ai do hassa. Baru ra do ma ni tuak on migar. Ai lagi aha? Oh, ai hurang kerajinan mangurus tunggom. On ma contoh ni, anggo on seng na ra migar si tahil, seng ra migar be on be. Sebelum igunahon harus tenggali sonon. Tiri sekering ia. Anggo na dingin? Tadi ta nalah dingin tuak on ini. Ai ma na bahat tu pale ai. Bahat tu pale akhirni dingin. Bahat tu raru masapot. Iya. Anggo lang ipaborsih tempat ni jadi ni asam. Jadi Tulang Darman ini punya 10 pokok aren bagot yang dia agati. Jadi dia setiap hari pagi sore itu harus mengunjungi ke-10 pokok pohon aren itu. Jadi ini sekarang kita sedang menuju ke pohon aren yang lainnya. Nah, tadi kita cerita tentang raru dan palei. Nah, jadi palei nih, ini. Di dalam ada raru bekas. Jadi ini yang sudah dipakai kemarin, terus dicampur dengan tuak sisa kemarin. Nah, ini harus ada di dalam untuk racikan supaya nanti rasa tuaknya mantap. Ini raru yang baru, yang baru dipukul. Jadi pemakaiannya ini tadi dipukul supaya sampai begini, lalu dimasukin ke dalam dan selesai. Tinggal kita tampung. Gila. Nggak kuat. Ampun. Aduh, jadi kita harus naikin tangga ini. Ini tangga dari bambu, namanya sigei. Jadi kalau orang maragat itu tangganya nggak seperti tangga yang kita bayangin ya. Jadi sigei ini terbuat dari bambu yang setiap ruasnya dikasih lubang begini. Jadi bayangin kita manjat dengan beban tuak sebesar ini, sebanyak ini. Terus yang menahan tubuh kita hanya ibu jari, hanya jempol kaki. Aduh, dan gila. Tadi di sini benar-benar ampun. Nah, kita mau perkenalkan dua alat wajib maragat. Ada pisau dan ada agadi. Nah, kita mau tanya sama Tulang. Aha do kira-kira beda ni on, Tulang? Mase pala dong piso, dong agadi on? Pisau untuk memotong. Nah. Agadi? Agadi untuk manuhil. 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 Oh, artini mangobosi seng selamani pake piso tadi? Lang, paluskon. Nah, jelas memotong ai ma kegunaan ni piso. Utama ni. Memotong. Anggo para tahun on ma. Oh. Jadi anggo domma siap holi ipotong, agadi ma ia torus. Seng boi be on be. Oh, dong do holi masa ni tangan ai seng boi pake piso be. Seng boi be, halani tetap tapar ma. Anggo domma holi pondok tangan ni, tading otik, agadi mando holi. Agadi torus. Masuk. Kalau ini masuk, ituhil do ma ia tangan ai. Ituhil goran ni. Katanya alat ini cuman ada di Simalungun. Jadi paragat-paragat di Simalungun yang punya begini. Kalau di daerah-daerah lain mereka nggak pakai ini. Jadi mereka sampai pendek tetap pakai pisau. Ini juga bisa untuk motong bawang. Baru mulak manoknai hubani jualon. Memang pori ma diri maragat on, ongga do lang laku? Atap aha ma sinirian ni na maragat on? Sipaetan ni panghap. Ya, sai dong do tong rintangan do ni setiap pun dari situ. Ima songon hanami biasa ni anggo harga mahal, anggo normal tuak tu. Jadi anggo dong panorang macet ia. Bahkan sipat anggo hurang dai ni ra ma itadikkon halani bahat, itadikkon toke. Artini anggo lagi banjir ra do lang laku. Ra do lang laku. Baru mungkin terakhir sungkunon. Ra do salah diri maragat on jadi soh manektek bah ni? Ya. Atap na iholangi atap aha do na mambaen na lang boi silap diri bani bagot on? Ya, anggo ai memang pasti do. Tapi tong pe ma lang pag diri mamastihon 100 persen. Tapi anggo au asal ma holang hubaen bagotku memang dong ma efek ni. Kemungkinan ma moru ma ia paling lang, anggo lang soh ma ia. Anggo holangkon pori sadari. Oh, berarti ini harus disiplin tadi. Iya, disiplin. Memang sangat disiplin. Artini pelajaran na boi dapot diri hun paragat on disiplin. Ai ma paling penting. Nah, jadi ini hasil maragat sore ini. Ini berat guys. Hampir penuh. Lihat nih. Jadi kalau kalian maragat dari bawah pohon aren, dari bawah pohon bagot ini, kalian harus angkat ini ke kampung. Atau setidaknya sampai ke kendaraan kita bisa ngangkut ini. Jadi kita coba angkat ya. Oke. Bah.